रागणी तै पहले एक और बात ध्यान में आगी के न्यू कहे करै भाई, चीन बदमाश है, अमरीका बदमाश है, पाकिस्तान बदमाश है। अर वे पाकिस्तान-फुकिस्तान आले न्यू कहे करै भाई, इंडिया बदमाश है, अर इंडिया भी के, हरियाणा बदमाश है। एक बार वो हरियाणे का भोला-भाळा आदमी रामफल नाम का फौज में भर्ती हो गया। अरे भाई। हाँ, ईश्वर का है। मिर्गी न्यू आ कह रही, करे। मिर्गी। तो रामफल नाम हरियाणे में। भाई प्लीज, देखो ये अच्छा नहीं। आपसे हाथ जोड़ के, ए, बकवास कर रहा है। थैंक यू साहब। ये एजुकेशन का काम है, आराम से शांति से सुनना है तो देख लो एक बात। माताएं बैठी हैं, ले भाई। धन्यवाद। तो वो रामफल नाम का हमेशा है, जो गळी में खड़ा होकै रुक्का मारया जा तो 10 लिकड़ कै होंगे। वो रामफल चला गया फौज में और उसकी ड्यूटी ला दी बाघा बॉर्डर पे। हिंदुस्तान पाकिस्तान का बॉर्डर है, जिसका नाम है बाघा बॉर्डर। चंडीगढ़ में, अर गुरुजी घूमण गए थे भी, तो ओड़ै रोज शाम नै परेड देखै अर वे आपस में पाकिस्तानी अर हिंदुस्तानी परेड में न्यू जोर-जोर के पैर पीटैं। वो डर ग्या बिचारा, नुक भई रोळा होगा अर तू मरेगा। वो गया कमांडर धोरै, नुक साहब एक काम करो, ये बॉर्डर के बीच में कै एक दीवार खिंचवा देओ ना तो रोळा होवैगा। कमांडर सोचै, नुक देख कितना भोळा आदमी है। चलो कमांडर ने उसकी मान ली अर दीवार खिंचवा दी लाम्बी सी। अब उसका के मन मांह आई, एक रम का पैग भित्तर जाते ही भूत लिकड़ के बाहर आया उसका तो। के काम करया, दीवार पर खड़्या होके, अर पाकिस्तानियां के नाम भी और ढाल के होए करैं। उस हिंदुस्तान पाकिस्तान की दीवार पर खड़्या होके बोला, "अरे उस्मान कौन सा है?" एक खड़्या होया, नुक "मैं सूं," भैड़ देसी गोली मार के कूद गया नीचै। 15-20 मिनट में फेर खड़्या होया उस दीवार पे, बोल्या, "भई सलमान कुण सा है?" बोल्या, "मैं हूँ।" फेर भैड़ देसी गोली मार दी, फेर कूद ग्या। एक घंटे में कोई 20-25 जवान मार गेरे पाकिस्तान के। अब उन्नै सोची, "यार, के जुगाड़ हो रहा है?" बोल्या, "अरे, रामफल आ रहा हरियाणे का।" बोल्या, "अच्छा।" अब वे 20-25 चढ़े पाकिस्तानी दीवार पे। नुक, "रे रामफल कौन सा है?" वो तलै बैठे नुक, "कोई सा भी खड़ा ना होजियो, चुप रहो, मैं आप देख लूंगा।" फेर बोले, "अरे, रामफल कौन सा है?" कुछ ना बोले, बोले, "तुम चुप रहो।" वे कूद-काद गए। थोड़ी देर में फेर दीवार पर खड़्या होया, बोला, "अरे, रामफल नै कौण-कौण सा बूझै था?" वे सारे फेर खड़े होए, फेर भैड़-भैड़ गोली मार के बोला, "इब भी नी पूछोगे।" तो जोरदार यूं भी ताली, एक बार जोरदार ताली हो जाए करे। अर एक और बात है, हरियाणे में आज ताहीं कोई बम नी फोड़ पाया। वो चोर पकड़ण की एक मशीन सरकार नै बणाई, अमेरिका में लगा दी, 20-25 चोर पकड़ लेगी। फेर अपणे राजस्थान में लगाई, ओड़ै भी चोर पकड़ लिए। वो मशीन डोल-फिर के हरियाणे में आगी। चोर पकड़ण की चौराहे पे धर दी, 20-25 मिनट बाद उस मशीन नै ही ठा लेगे। तो हरियाणे के तो इसे आदमी हैं, न्यू है। हरियाणा की ताई बहुत फेमस चीज होई करै। एक बार एक गांव की ताई में अर ताऊ में दोनुवां में घणा गाढ़ा प्यार, इतना गाढ़ा प्यार, जे ताई किते चली जा तो ताऊ का मन नी लागै, अर जे ताऊ किते चल्या जा ताई का नी लागै। एक दिन ताई ताऊ तै न्यू बोली, नुक "सुनो हो जी।" बोल्या, "हाँ, सुनाओ।" नुक "मेरा भाई बीमार हो रह्या है अर उसका पता लेण जाणा है। जे आप कहो तो मैं चली जाऊँ, नहीं आप चले जाओ।" ताऊ बोला, "ना, तू चली जा।" अब वा चली गई, जब तक वापिस आई इतनै ताऊ मर ग्या। अब दोनुवां में घणा गाढ़ा प्यार था, तै ढूंढती डोलै, उसनै मिल्या नी, तो गाम में चौपाळ पे पांच-सात ताश खेलै थे। उन धोरै आके न्यू के "देख्या के मेरा पटवारी?" उननै सोची, "यार, घणा गाढ़ा प्यार था, कदे बूढ़ी तै एकदम तै बता दें अर यो मर ज्या।" बोल्या, "ना ताई, हाड़ै ही गया, आ ज्यागा थोड़ी बहुत देर में।" इतनै में एक छोटा सा छोरा भाज कै आया, बोल्या, "ताई, मैं बताऊं कित गया?" नुक "कित गया?" नुक "वो तो मर ग्या।" नुक "हाए रे, कित मर ग्या? बल्ले के चालो।" अब जित उसनै फूक्या था, उत राख पड़ी थी थोड़ी सी। राख में मारै हाथ, नुक "हाए रे रमलू, छोड़ ग्या मनै भरी जवानी में। हाए रे, क्यूकर जीऊंगी तेरे बिना।" अर न्यू राख में हाथ मारते-मारते वा ताऊ की खोपड़ी हाथ में आगी न्यू। उसनै हाथ में लेके न्यू के, "रे, तू तो जमा ए माड़ा हो ग्या। हाए रे, तेरे नीचे का कित गया शरीर।" अर न्यू करते-करते कदे उस खोपड़ी नै छाती कै लावै, कदे चूमै, तो उस खोपड़ी में एक ततैया, एक भिरड़ ब्यारी, वा डोलै घूं-घूं करती। अर लिकड़ के ताई का होठ पै बटका भर लिया। देख कै मारी खोपड़ी, बोली, "भाईरोई के, मरण नै मर ग्या, तेरे चोचले नी गए।" आइए, एक रागनी आपके बीच में रखूंगा। रागनी में भी बताया के एक बार जाट मेहर सिंह जी किसी जगह प्रोग्राम कर रे थे, थोड़ी देर में... अच्छा, बारिश आगी, कोए दिक्कत आळी बात कोन्या, नहा ल्यांगे आपां, तम कहो तो मैं थारे धोरै आ ज्याऊँ। आइए, किस प्रकार से रागनी में बताया कि आजकल की पब्लिक कलाकारों को कैसे-कैसे परेशान करती है, कैसी-कैसी सोच हो गई है, क्या बताया।